Le hun ṭha min petu kan Pathian fakin awm rawh se. Hei mipa pawl te, rinna kawngah leh thlarau lamah hian hma kan sawn lo hle ni te in ka hre ve ṭhin a. Ṭan kan lak te pawh a ngai a. Kan ṭhahnem ngaihna aṭang chuan kan inkhawm zanah te pawh member hla te tan kan tia phak ang tawkin kan ṭawngṭai ṭhin a. Amaherawhchu inkhawm kawngah te pawh hma kan sawn mawh hle mai a. Engpawh ni se, Pathianin hna la thawk zel turah te pawh beisei ta ila, a ṭha in kan hria a. Zaninah te pawh mi tlem te kha kan han thu a, panga ruk vel kan tlem dawn mang e aw tia rilru in a ngaihtuah laiin, rawngbawlpui ten tiang hianin, a hnu lamah min rawn, eng nge an rawn kal hma thei lo va, inkhawm rin aiin kan zia awm leh ta thut a, lawmawm hle in kan hria a. Inkhawm te pawh hi Pathian tana inpekna zel a ni a, Pathian kan rinna lantirtu a ni a, thil pawimawh tak a ni. Ringtu kan nih chuan Pathian nena inpawl ṭhin tur kan ni a, Pathian fak ṭhin tur te kan ni. Tin, a rawngbawl hna te pawh kan thawh tur a ni a, chu chu ringtu tena kan tih tur vek mawhphurhna a ni tih kha kan Pathian thuah kan hmuh dan a ni a. Le Pathian thu hmun hnihah kan chhiar ang a, zanina kan thupui atanah chuan rinna thil tih, tih hmangin Pathian thu zir ho tum dawn ta ila, a ṭha in kan hria a. Pathian thu kan chhiar ang e. Korin khua mi te hnena tirhkoh Paula lehkhathawn hnih, bung 13 chang 5 ah hian kan chhiar ang a, Hebrai lehkhathawnah kan chhiar leh dawn nia, bung 13 chang 5 lo ngaithla ang. Rinnaah chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin ṭhin ula, nangmahni ngei in fiah ṭhin rawh u. A nih loh leh nangmahnia Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngeiin in hrefiah lo vem ni? Duh lo in nih nghal loh chuan tih thleng hi ni sela. Hebrai mi te hnena lehkhathawn bung 11 chang 7 ah hian lo ngaithla leh ang. Chang 7 ah, rinna in Nova chu thil lo la lang lo te kawng thu ah chuan Pathian hrila lo awmin, Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu a. Chu chuanin khawvel chu thiam loh a chantir ta a, rinna avanga felna awm chu rochungtu a lo ni bawk a. A thu kan chhiar te Lalpan thlarauin kan za hnenah mal min sawmsak rawh se. Amen. Le hei Bible-ah hian Pathian hnathawh ropui deuh deuh, Pathian thil tih ropui kan hmu hnem hle mai a. Chung chu engvanga lo awm nge tih kha zaninah hian ngaihtuah dawn ta ila, rinna vanga lo awm a ni tih kan hriat a, pawimawhin kan hria a. Daniela te hun lai khan Nebukadnezzara khan Daniela ṭhian pathum te kha a milim chibai an buk duh lo avangin, rawhtuina meipuiah paih turin thupek a chhuah a. Nimahsela, meipui kha a let sarihin an han ti sa a, a sa hle ang tih kha a hriat theih mai a ni. Chutah chuan Sadraka te, Mesaka te, Abednego te kha meipuiah chuan an han paih lut ta a. Nimahse, an samzai pakhat chauh pawh a kir lo va ni. Mi pathum an paih lut a, pawn lama thlirtute mithmuhah chuan mi pali an ni tlat mai a. An zinga mi pakhat phei chu Pathian fate ang hialin an hmu a ni. Sadraka te, Mesaka te, Abednego te zingah khan Pathian a lo awm tlat mai a. Chu chu a ropui hle a ni. A thlirtute mithmuhah pawh a ropui a. Engatinge meipui nasa tak mai amah paih luttute pawh an paih luh rual khanin meisa khanin a hem hlum thei an ti hial a. Chutiang khawpa meipui sa ah khan an paih lut a. Engvangin nge an kan loh? Engvangin nge an samzai pawh a kan loh tih kha ngaihtuah ta ila, Pathian an rin vang a ni. Pathian an ring a, lal ber Nebuchadnezzar-a khan Dura phaizawlah khan milim lianpui mai kha din luah mai a, chu chu rimawi chi tinreng, phenglawng te, baza te a lo rik huna bawkkhupin chibai buk vek tur tih thupek a chhuah lai pawh khan anni chuan chibai an buk lo a ni. Pathian nung chauh lo chu chibai kan buk ngai lo. Ama hmaah lo chuan kan ṭhingṭhi ngai lo. Aw lal ber, kan Pathian hian he meipui nasa tak lak aṭang hian min chhan chhuak thei tih kan hria a, nimahse min chhan chhuak dawn lo mah sela, i milim chu chibai kan buk lo vang, an ti. Engvang nge kan tih chuan Pathian an rin vang a ni. An rin Pathianah an chiang a, milim chibai an buk duh lo va, Pathian tan an rinawm avangin, chu an rinna vang chuan meipui lak aṭangin chhanhimin an awm a ni. A ropui hle a ni ti rawh u. Tin chu mai ni hlei nem. Daniela kha sakeibaknei pukah an paih lut a. Sakeibaknei kha rilṭam koham takin an hreng a ni. A puk chhungah khan thil nung chi ran a ni emaw, mihring pawh ni se an awm a nih chuan, a seh hlum ngei ngeina tur atanah khan sakeibaknei kha an hreng rilṭam a, ei tur a mamawh hle a ni. Nimahse Daniel an han paih lut a, sakeibaknei kha a chih tlat a, a ka a ang thei reng reng lo. A va mak em ti rawh u. Sakeibaknei rilṭam, chaw ei tur mamawh ngawih ngawih, rilṭam avanga huk dum dum mai khan a bula Daniela an paih luh khan a seh thei reng reng lo. Engvang nge chu chu kan tih chuan Daniela khan Pathian a rin vang a ni. Nitin Jerusalem lam hawiin Pathian a au ṭhin a, ṭhingṭhiin a ṭawngṭai a. A tukverh te pawh Jerusalem lam hawiin a hawng a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Chu Pathian a rinna vang chuan thih hlauhawm lakah Pathian thiltih ropui a lo lang ta a. Sakeibaknei puk aṭanga nung dam tak, him taka lak chhuahin chhanhimin a lo awm ta a ni. Pathian a rinna vangin Pathianin a chungah thil nasa tak a rawn ti ta a. Chu chu khawvel mite hmuh theih leh hriatin a lo awm ta, a va ropui ve ti rawh u. Pathian fakin awm rawh se. Kan Pathian hi a ringtute hnena lawmman pek hmang, a ringtute hnena inpuang chhuak ṭhin, a ringtuten a hnen ata chhandamna an hmu fo ṭhin a. Chuvangin kan Pathian hi rin tlak, belh tlak, innghahna tlak, pawm tlak a ni tih hi a chiang em em a ni tih hi zaninah mipa pawl te pawh hian kan hriat pawimawh hlein kan hria. Mipa pawl te hi a tam zawk chu chhungkaw pa ber te kan ni a. Chhungkaw pa ber ni chung siin tam tak chuan Pathian biakbuk pawh kan thleng zo lo va, kan rinna a tlem hle tih a lang thei a ni. Chhungkaw pa ber ni si Pathian biak in pawh thleng zo lo kan nih chuan nupui fanaute tana entawn tur, hnungzui tur keimahniah hian a tlem hle ang tih kha a rin theih a ni. Chhungkaw pa ber chuan inchhung kaihhruai enkawl, rinna lam kawngah te, thil ṭha tihna lam kawngah te, mahni fanaute pawh kawng dika hruai tur kan nih laiin Pathian biakbuk pawh thleng thei lo mipa pawl zingah hian kan tam hle mai. Chutiang kawng aṭang te pawh chuan rinna lam kawngah hian ke kan pen nasat a va pawimawh lehzual em tih te ka rilruin a ngaihtuah a ni. Bible kan chhiar takah khan Hebrai lehkhathawnah hian rinnain Noah chu thil lo la lang lo te kawng thuah Pathian hrilh a lo awmin Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tuk a, a ti a. Thil lo la thleng miah lo. Pathianin mihring a siam a, mihringte chu Eden huanah khan sualah an lo tlu ta a. Sualah an tluk tak avangin Pathianin Eden huana an awm pawh a phal ta lo va, Eden huan aṭangin a hnawt chhuak ta a. Chi an lo inthlahpung a, an lo pung ta a, an lo tam ta a. Pathian pawisak lohna te, thil sual pawi tih lohna te, mihringte zingah a lo hluar chho ta zel a, mipat hmeichhiatna kawngah te pawh Pathian mithmuha tenawm khawpin mihringte zingah hman khawlohna te, inpawngnekna te, sual chi hrang hrang a lo nasat tak avangin Pathian a lungni ta lo va, mihringte chungah khan. Chuvangin mihring ka lo siam hi ka inchhir a ni, a tih phah ta hial a ni. Pathian thin a ur a, mihring siam hmangaih taka din, thil ṭha ti tur atana a buatsaih, ama duh dan anga nung tur leh ama thu zawma, amah anga thil ṭha kawng engkima ti tur atana a buatsaih leh a din ni mah se, suala an lo khah tak avangin lei chung zawng zawng aṭang hian thil nung te hi ka ti boral mai dawn a ni, a ti ta a. Noah hnenah, nang leh i chhungte chhanhim nan lawng i tu tur a ni. Far hnaiin i char ang a, a len zawng chuti zat, a san lam chuti zat, a sei zawng chuti zat, tih thleng mai khan Pathianin Noah hnenah khan amah leh a chhungte chhanhimna tur atan lawng tuk thupek a chhuah a. Mihring hi kan mak khawp mai a, kan ha pakhat lek a bal pawh hianin kan ṭawng fiah lo nghal mai. Ṭawng fiah te hi a har em em mai ni. Kei pawh ka ha chung lam pakhat hi a bal a, ka ṭawng fiah hlei thei lo va, thil han sawi sual te pawh, sawi sual nawk nawk te pawh awl duh viau a. Chutiang ang chuan Pathian thupek Noahan a dawng ta a. Pathian thupek dawngtu Noah khan kha thupek a dawn kha ring duh miah lo se, awih duh miah lo se, pawm duh miah lo se, zawm duh miah lo se la, Pathianin kha chhandamna ropui tak kha Noah chungah khan a thlentir hauh lo vang. Nimahse, Pathianin a hnena tih tur subject a pek kha Noah chuan a ring a, a pawm a, a thupek a zawm avangin chu a rinna vang chuan Pathian thupek angin lawng a tu ta a. Amah leh a chhungte leh lawnga an luhpuite chhanhimin an awm ta a. Chu Pathian a rinna vang chuan khawvel chu thiam loh chantirin, chu thiam loh channa khawvelah chuan amah leh a chhungte chu chhanhimin an lo awm ta a ni. A ropui hle mai ti rawh u. Ni 40 leh zan 40 ruahpui vanawnin a sur tluk tluk mai a, chhunah pawh, zanah pawh a chawl lo va ni. Tuilian a lo sang a, thil nung tinreng te khan tlang sang lam an pan ruih ruih a, ransa te, rannung, an ran vulh te pawh a ni ang. Tlang sang lamah khan an kal zel a, an kal zel a. Nimahse, tui a lo len tak tak chuan tlang sang te pawh khan awmzia a lo nei lo va. Thil engkim mai kha tuia chimpilin a lo awm ta vek mai. Nunna nei chi zawng zawng lei chunga ta tih boralin an awm a, chungleng sava te leh ransa te, rannung te, leia bawkvaka kal chi te leh mihring zawng zawng pawh tih boral veka an awm lai khan Noah leh a chhungkua te leh lawng chhunga thil nung chi tinreng nupa tuak ang zela an lak luh te an him a ni. Khawvel tharah an chuangkai a ni tih kan hria a ni. Chu a rinna chu Pathianin a felna a ruat sak ta a. Rinna vangin Noa hnenah Pathian felna a lo lang ta a. Chu Pathian felna chu a rochungtu a lo ni ta a ni. A ropui hle a ni. Korinth hniah khan engtin nge rawn sawi kha? Rinnaah chuan in awm emaw, nangmahni ngei infiah ula, inchhin ṭhin rawh u, a ti. Zaninah hian nang leh kei kan lo ni ta a. Nang leh kei ngei hi chu rinnaah chuan kan awm ve em? Pathian thil tih ropui a lo lan theihna tur atana Pathian rinnaah chuan kan awm em tih hi kan infiah a. Keimahni kan inbelh chian fo te pawh hi a lo ngai ve dawn a ni. Rinnaah chuan in awm em, nangmahni ngei infiah ula, inchhin ṭhin rawh u, tiin tirhkoh Paula khan Korin kohhran ho te a zirtir a ni. Chuvangin Pathian kan rinna reng reng hi thil tih nei lovin Pathian hnenah a kir ngai lo. Pathian tan eng nge i tih ve ṭhin? Pathian tan eng nge i thawh ve ṭhin? Lalpa tan eng kawng nge i zawh ve ṭhin tih te zaninah lo inngaihtuah ta la, inngaihtuah ta ila. A pawimawh hle a ni. Pathian avanga kan nawmsakna tur thil, kan mihring duh zawng thil pawh ti lova, Pathian hming fak leh chawimawi tura kan kalna te, kan hausakna tur emaw, eng emaw thil dik loa sum leh pai tam tak kan dawn theihna tur pawh Pathian avanga dawng duh lova, rinna avanga ke kan penna te, rinna avanga kan channa te. Pathian kan rinna avanga thil kan chan tin reng mai te hi a lawmman kan la hmu dawn a ni. Chu chu kan Pathian thu hian min tiam a pawimawh em em a ni. Chuvangin Pathian kan rinna avanga kan thil tih, ama avanga kan inkhawmna te, ama bia kan ṭawngṭai ṭhinna te, ama ram tana ṭhahnem ngaia a rawngbawl hna kan phak ang tawka kan thawh te hian thil nasa tak keimahniah hian Pathianin min la tihsak ve dawn tih heng aṭang te hian a chiang em em a ni. Chung zawng zawng chu Bible-ah hian kan hmu a. Chutiang ang rinna chu nang leh kei hian kan neih theihna turin Hebrai lehkhathawnah vek hian kan hmu a. Hebrai bung 12-ah khan niin kan hria. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu Krista lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u, tiin min zirtir a ni. Kan rinna hi, Pathian kan rinna hi khawi aṭanga kan hmuh nge kan tih chuan Pathian min pek a ni. Pathianin a Fapa Isua Krista hmangin rin tur min pe a, min siamsak a, chu Isua Krista kan rinna aṭang chuan keimahni mihring aṭanga chhuak ni lo, Pathian thil thlawn pek a ni. Chu kan rinna aṭang chuan lawmman nasa tak mai Pathian hnen aṭangin kan hmu dawn a ni. Rinna chuan thil tih a nei ṭhin a, chuvangin ringtu ka ni inti chung si a, Pathian lam kan pan miah lo te, Pathian tana ke kan pen miah lo te, thil sual chi tin reng lakah pawh inthiar fihlim chuang loa kan awm te hi rinna tia Bible-in a sawi, zanina kan sawi mek hi a ni lo va ni. Rinna chuan thil tih a nei ṭhin a, chu thil tihah chuan Pathian ropuizia a lang chhuak ṭhin. Chuvangin zaninah Pathian kan rinna hi a nasat poh leh Pathian hnathawh hi a lo nasa mai ṭhin a ni. Miin Pathian a rin nasat poh leh Pathian thil tih ropui amah a lang chhuak ṭhin. Ama nunah a thleng ṭhin. Bible-a Pathianin a thil a tih reng reng kha han chhui chat chat la. Lal Isua lo kal lai khan damlo te tidama thil mak tam tak a ti a. Chhangper panga leh sangha tlem te tein mipui sang eng emaw zat a hrai a. Khang thil a tih zo zai kha eng nge kan tih chuan rinna a ni. Damlo tihdam an niin engtin nge Lal Isuan a ṭawng chhuah kan tih chuan i rinna i dampui e a ti. Chu chu Pathian thu a ni tlat. Kum 12 lai mai thi put reh thei lo pawh khan Lal Isua chanchin a lo hria a, e, chutiang khawpa mi ropui leh thil ti thei chu a puan hmawr chauh pawh dek ila tihdamin ka awm awm si a, tiin amah khan rinna a lo awm ta a. Chu a rinna chuan Lal Isua hnen lamah a hruai ta a. Lal Isua puan hmawr kha mipui kar aṭangin a va tawk de de a, a va dai vel eng nge lo thleng. Lal Isua kha a ngawi mai mai lo. Tu nge mi dek? Ka hnen aṭangin thil tih theihna chhuak a ni, a ti thei tlat. Engvang nge kan tih chuan hmeichhe thi put khan Lal Isua kha a damna tur atana a ring a, a hnen lam panin a kal a, chu a rinna chuan damna a thlen a, Lal Isua hnen aṭangin thil tih theihna a chhuak ta a ni. Chutiang ang chuan rinna kawnga ke kan penna tinreng hi a thlawn hauh lo va, chuvangin Pathian tana ke pen hi i ning suh ang u, ṭhahnem i ngai ang u. Ke kan pen nasat poh leh Pathian hnathawh a lo lang tam dawn a ni. Ringhlel chunga thil kan tih ṭhin avangin Pathian ropui zia te kan hmu thei lo ṭhin a. Keimahniah hian Pathianin a tih tur tam tak a tih loh phah ṭhin a ni. Chuvangin Pathian hi rin ngam a nih zia hi rinnaah chuan nangmahni kha in awm em? Nangmahni ngei kha infiah ula, inchhin ṭhin rawh u, tiin Paulan min zirtir a ni. Chuvangin rinna kawngah hian Pathian thil tih theihna lang chhuak thei tur khawp hian inbuatsaih thar ta ila. Chu Pathian kan rinna zel aṭang chuan mipa pawlah te, kohhran hovah te, kan mimalah te hian Pathian hnathawh ropui tak hi a lang zel dawn a ni tih kan hriat a. Rinna hi a pawimawh em em a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe ta a. Amah chu tu pawh a ring apiang, a ring apiang a nih chu maw? Pathianin khawvel a hmangaih em em a tihah khan a hmangaihnaah chauh khan a ni lo va, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan nun an neih zawk nan a ti a ni. Chuvangin amah Isua Krista kan rin a, chatuana nun kan neih theihna turin Pathian hmangaihna chu Isua Kristaah a lo lang a, kan sual aiawhin a tuar a, a thi a, a tho leh a, amah Isua Krista ringtute chu chatuan nunna min lo pe ta a ni. Chu rinna vang chuan Pathian biakna te, Pathian chawimawina te, a rawngbawlna te, ama tana inpekna tinreng hi ringtute nunah hian a lo awm ṭhin a ni tih hi zaninah hre thar leh ta ila. Chuvangin kan rinna vanga, Nova te chhungkuain an rinna vanga khawvel tihboralna laka ta chhanhimin an awm ang khan Pathian kan rinna aṭang hian van khua leh tui chatuan ram kan lut dawn a ni. Rinna tel lovin Pathian hnen thlen rual a ni lo va, kan rinna vang chauhin Pathian hmel kan hmu dawn. A hnenah kan cheng ang, chatuan nunna kan chang ang, chu chu rinna vanga kan hlawh chhuah tur a ni a. Chuvangin zaninah hian rinna lam kawngah hian tun ai nasa zawk hian mipa pawl te pawh hian ke pen tum ta ila, a ṭhain kan hria a, chungte chu ka rilruah lo awm ve a. Rinna lam kawngah theih tawp chhuah a, rin tlak Pathian, belh tlak Pathian a nih zia a tak leh zuala kan hriat theihna turin keimahni lam inbuatsaih thar ang u tih kha zaninah kan sawi theih ni se. Rinna chuan thil nasa tak a ti ṭhin a, chung chu Pathian mite aṭangin kan lo hmuh tawh ṭhin kha a ni tih kha zaninah i hre thar leh teng u tih kha kan sawi theih ni rawh se. Lalpan kan sawi te thlarauvin mal min sawm sak ṭheuh rawh se.